ศีลคือข้อห้าม ธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีล เบญจธรรม ท่องจำ สมัยเราเป็น นักเรียน ธรรมะไม่เคยแปรเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม จุดเทียนสว่างที่กลางหัวใจ สังคมจะร่มเย็นได้ ศีลธรรมในใจต้องมี เบญจศีลว่ายังไงไหนลองท่องมา ข้อหนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสอง ห้ามลักทรัพย์ ข้อสาม ห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ ห้ามพูดเท็จ ข้อห้า ห้ามดื่มสุรา แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร ไหนบอกชัดๆอีกที ข้อหนึ่ง เมตตากรุณา ข้อสอง สัมมาอาชีพ ข้อสาม กามสังวร ข้อสี่ ต้องมีสัจจะ ข้อห้า สติสัมปชัญญะ ศีลห้าข้อ ธรรมห้าข้อ ทำใจ ทำได้สักข้อหรือยัง มีศีลสุขล้ำ มีธรรมสุข ใจ วอนพี่น้องไทย ช่วยกัน ใส่ใจจริงจัง ยุคสมัยสื่อออนไลน์ ทั้งโทษโจมตีใจเราทุกทาง มีศีลมีธรรมเคียงข้าง ชีวิตพบทางสุข ใจ เบญจศีลว่ายังไงไหนลองท่องมา ข้อหนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสอง ห้ามลักทรัพย์ ข้อสาม ห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ ห้ามพูดเท็จ ข้อห้า ห้ามดื่มสุรา แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร ไหนบอกชัดๆอีกที ข้อหนึ่ง เมตตากรุณา ข้อสอง สัมมาอาชีพ ข้อสาม กามสังวร ข้อสี่ ต้องมีสัจจะ ข้อห้า สติสัมปชัญญะ ศีลห้าข้อ ธรรมห้าข้อ ทำใจ ทำได้สักข้อหรือยัง มีศีลสุขล้ำ มีธรรมสุข ใจ วอนพี่น้องไทย ช่วยกัน ใส่ใจจริงจัง ยุคสมัยสื่อออนไลน์ ทั้งโทษโจมตีใจเราทุกทาง มีศีลมีธรรมเคียงข้าง ชีวิตพบทางสุข ใจ มีศีล สิบนิ้วกราบแนบใต้ไหว้สา ในครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปทุกตน ขอความสุขความสวัสดีในธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่บรรดาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสเปิดวิทยุฮับฟังรายการเสียงธรรมก่อนหลับตา ตังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM ความถี่ 904.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รายการเสียงธรรมก่อนหลับตา มีหื้อญาติโยมได้ฟังทุกวัน วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ และก็วันพฤหัส เสียงธรรมก่อนหลับตา เป็นน้ำธรรมคำสอน อู้เอิ้นเจริญปอน บรรดาญาติโยมได้ยินได้ฟังทุกวัน ฟังกันไปแล้วก็นำไปเป็นประทีปแก้ว เดินทางชีวิตหื้อถูกต้องท่องแท้ ดังคำอู้ที่ท่านกล่าวว่า ประทีปเป็นเครื่องมือส่องเดินทาง ของคนเดินทางในเวลาเมื่อคืน ธรรมะเป็นเครื่องมือส่องเดินทางในเวลาทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ญาติโยมสาธุชนได้ฟังแล้ว นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตตามโอกาสและจังหวะเวลาต่อไป ภาคค่ำยามแลงของวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 2 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 น้ำธรรมคำสอนส่วนนี้มอบเป็นปฏิพรกับทุกคนที่ฟังกันอยู่ทางบ้าน ฟังแล้วเป็นสัจธรรมคำสอน เบื้องแรกนี้ รายการเริ่มทุ่ม 5 นาทีถึง 2 ทุ่ม ช่วงที่สองก็เป็นช่วงแห่งเลาะคลื่น 96 ทุ่ม 20 นาทีหรือทุ่ม 25 อาจจะมีการถ่ายทอดก่อนกำหนด โดยท่านอาจารย์ประสิทธิ์ วัดดอยสุเทพ เป็นผู้ดูแล รับคลื่นลิงก์สัญญาณตังคลื่น 96 รายการเสียงธรรมก่อนหลับตา เสียงธรรมก่อนหลับตาก็มีวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส ท่านอาจารย์มนตรีเพิ่นก็ขอเวลาไปแถมวันหนึ่ง ก็เหลือสี่วันเนาะ เหลือสี่วันก็ตั้งอกตั้งใจฟังกันไปเนอญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ฉะนั้นเบื้องต้นนี้จะนำพาญาติโยมโยขันแก้วไหว้พระ แล้วก็โยขันแก้วห้าโกฏฐากเป็นลำดับไปเนาะ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม กราบสี่ กราบห้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวัน ตังอะภิวาเทมิ กราบ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของหมู่เฮา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของหมู่เฮา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ สังโฆเมนาโถ พระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของหมู่เฮา คุณูป การโร วันทามิ ข้าพเจ้ากราบไหว้พ่อแม่ผู้มีพระคุณด้วยความเคารพ มาตาปิตโร คุณังอะหัง วันทามิ พ่อแม่ผู้มีพระคุณอันสูงสุด ข้าพเจ้ากราบไหว้ด้วยความเคารพ กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ กราบระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ กราบระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ เป็นลำดับไป ต่อไปก็โยขันแก้วห้าโกฏฐากเนอ นะมามิ โย สันนิสินโน วะระโพธิมูเล มะรังสะเสนัง มะหันติง วิชโย สัมโพธิ มากัญจิง วะ อนันตัญญาโณ โลกุตตะโม ตัง ปันนะมามิ ปุตตัง อัตถังคิโก อริยปโถ ชนานัง โมกขัปปเวสายะ อุชุกะมะโก ธัมโม อะยัง สันติกะโร นิยยานิโก อุชุกะมะโก อะยัง สันติกะโร ทุทธโส นิยยานิโก ตัง ปันนะมามิ ธัมมัง สังโฆ วิสุทโธ varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇehi nekehi samiddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānādhigamupāyaṃ, namāmi kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ nibbānamagguddesakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathābālaṃ yathāmūḷhaṃ yathākusalaṃ ye mayaṃ buddhadhammasaṅghakammaṭṭhānadāyakācariyasaṅkhātesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ na karavāma karimhā te mayaṃ accayaṃ accayato disvā yathādhammaṃ paṭikaroma tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu khamatu āyatiṃ saṃvareyyāma āyatiṃ saṃvarissāma na punevaṃ paṭikarissāma. Buddhapūjā mahātejā, dhammapūjā mahāpaññā, saṅghapūjā mahālābhā. Pūjārahe pūjayato buddhe yadi vā sāvake papañcasamatikkante tiṇṇasokaparidevete tādise pūjayato nibbute akutobhaye na sakkā puññaṃ saṅkhātuṃ imettamapi kenaci. Iminā aggidhūpapupphārajapūjā katvā kāmena metteyyabuddhassa dassanañca labhāmahase yaṃ vānupajjato buddho metteyyo devapūjito saṃsāre saṃsarantopi apāye na gamāmahase nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ etassānubhāvena sabba antarāyo vinassantu no. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro, Medhaṅkaro mahāyaso, Saraṇaṅkaro lokahito, Dīpaṅkaro jutindharo, Koṇḍañño janapāmokkho, Maṅgalo purisāsabho, Sumano sumano dhīro, Revato rativaḍḍhano, Sobhito guṇasampanno, Anomadassī januttamo, Padumo lokapajjoto, Nārado varasārathī, Padumuttaro sattasāro, Sumedho aggapuggalo, Sujāto sabbalokaggo, Piyadassī narāsabho, Atthadassī kāruṇiko, Dhammadassī tamonudo, Siddhattho asamo loke, Tisso ca vadataṃ varo, Phusso ca pavaro buddho, Vipassī ca anūpamo, Sikhī sabbahito satthā, Vessabhū sukhadāyako, Kakusandho satthavāho, Koṇāgamano raṇañjaho, Kassapo sirisampanno, Gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā tepi saṅghaguṇā sumitthiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchanti. Aṭṭhavīsatibuddhaparittaṃ. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā, saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi, rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assamigagoṇakukkura-ahi vicchikamaṇisappadīpi acchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasapāramiyo, dasaupapāramiyo, dasaparamatthapāramiyo, pañcamahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbe pi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇampaṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtantividhambhayaṃ khippamantaradhāpesi parittantambhaṇāma he. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi caṇḍehi sadā kibbisakāribhi parisānañca tassannamahiṃsāya ca guttiyā yandesesi mahāvīro parittantambhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā yathā loke vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. สาธุ สาธุ พระปัญญาบารมี 30 ทัศน์ สาธุ พระปัญญาบารมีวัดแวดล้อม วิริยะบารมีอ้อมระวังดี ศีลบารมีบังหอกบังดาบ เมตตาบารมีผ่าแผ่ตังผืน ฐานะบารมีเป็นผืนดั่งต่อ อุเบกขาบาร มีก่อเป็นเวียง สัจจะบารมีแวดระวังดีเป็นไม้ไทร ขันติบารมีกลายเป็นหอกเป็นดาบบังหน้าไม้และปืนไฟ อธิฐานบารมีพันดาบไฟทุกแห่ง แข็งแข็งแฮงแฮง ปราบฝูงหมู่มาร ผีสางพรายเปรตทุกทวีปภพ ที่พลั้งพรายหนี นางธรณีอัศจรรย์ โสสะเหมือนฟันอยู่ข้างๆ น้ำนาตี หนองกว้างต่อกว้างแตกตีฟอง ระนองระเนือกกลายเป็นระนอง ระนอกกลายเป็นข้าวตอกดอกไม้ถวายปู๋จา พระแก้วแก่นไทยสตันพระพุทธังเอย จงมาผายโผดอนุญาตโตษโผดผู้ข้า แต่ดีหลีแม่ธรณีออกมาฮีดมวยผมอยู่ตี้ท่าจ๊างหายคาย ขะจังงาสับดินพ่นน้ำหนาทีลงพัดพายคอจ๊างพาย หากตบเต้าพ ญามารฮ้องเห่าเห่าปูนกัวกาบยอ เมื่อคืนทูลหัวใส่เกาผู้ข้านี้เล่าได้จื้อว่า ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าผู้มีบุญสมภารอันมากนัก พระพุทธเจ้าจึงตั้งพระปัญญาปาระมีไว้เก้าจั้น ตั้งไว้ตั้งหน้าก็ได้เก้าจั้น ตั้งไว้ตั้งหลังก็ได้เก้าจั้น ตั้งแต่หัวแผวตีนก็ได้เก้าจั้น ตั้งแต่ตีนแผวหัวก็ได้เก้าจั้น แสนว่าลูกปืนจักมาเสมอเหมือนฝนแสนห่า ก็บ่มีมาจักใกล้ได้ ข้าพเจ้าเลยได้จื้อว่า พุทธกุณัง ธัมมกุณัง สังฆกุณัง พุทธอินตา ธัมม อินตา สังฆอินตา อัสสหับแม่ธรณี ผู้อยู่เหนือน้ำ ผู้อยู่ก้ำแผ่นดิน คันข้าได้ระลึกกึ๊ดเถิงหา คุณป้อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ คุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณแดด คุณฝน คุณน้ำ คุณลม คุณไฟ คุณกุศลเจ้าก็ดี คุณนางอุตตราเจ้าก็ดี คุณพระปัจเจกเจ้าก็ดี คุณพระตนเมตตาภาวนาเจ้าก็ดี จุ่งมาแม่ธรณีเจ้าก็ดี คุณจุ่งมาสัมพิทักษ์ฮักษาคุ้มครอง ตั้งก้ำหน้าและก้ำหลังยังตนตัวแห่งผู้ข้า ตั้งแต่ทีฆากาละยามนี้วันนี้ ค่ำคืนนี้และต่อไปนี้ จิ่มแด่เตอ พุทโธ พุทธัง ฮักษา ธัมโม ธัมมัง ฮักษา สังโฆ สังฆัง ฮักษา พุทโธ พุทธัง อะระหัง ธัมโม ธัมมัง อะระหัง สังโฆ สังฆัง อะระหัง พุทโธ พุทธัง กัณหะ ธัมโม ธัมมัง กัณหะ สังโฆ สังฆัง กัณหะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง โภนโต ดูราเจ้าเฮาต้านตังหลาย สุนันตุ จุ่งฟัง ยังกัมมัง อันว่ากรรมอันใด กุสลัง อันเป๋นกุศล กินจิ แม้น้อยนึ่ง กัตตัพพัง อันเปิ้งกระทำ สัพเพหิ อันเฮาตังหลาย กระตัง อันได้กระทำแล้ว เย เตวา อันว่าเตวดาตังหลายฝูงใด อัสสมิง ฐาเน อันมีในตี้นี้ เป๋นต้น จุ่งอนุโมทนา ซึ่งบุญอันเฮาตังหลายได้กระทำบำเพ็งแล้ว อันว่าสัตว์ตังหลาย จุ่งฮักษาตนอยู่เป๋นสุขในกาละทุกเมื่อ จุ่งมีอายุยืนยาว จุ่งมี อันว่าป้อและแม่ จุ่งอยู่เป๋นสุข จุ่งป๊นจากทุกข์ จุ่งมี อันว่าญาติตังหลาย จุ่งเป๋นสุข จุ่งป๊นจากทุกข์ อันว่าคนตังหลายฝูงบ่ใจ้ญาติ จุ่งอยู่เป๋นสุข อันจุ่งป๊นจากทุกข์ จุ่งอันว่าผีวิสาจ โหงพรายตังหลาย อันว่ายักษ์ตังหลาย อันว่าเปรตตังหลาย จุ่งเป๋นสุข จุ่งป๊นจากทุกข์ อันว่านักขัตตฤกษ์ตังหลาย จุ่งเป๋นสุข จุ่งป๊นจากทุกข์ อันว่าเตวดาตังหลาย จุ่งเป๋นสุข จุ่งป๊นจากทุกข์ จุ่งมี อันว่าครูบาอาจ๋ารย์เจ้าตังหลาย จุ่งเป๋นสุข จุ่งป๊นจากทุกข์ จุ่งมี อันว่าสัมปติเข้าของตังหลายตังมวล จุ่งสำริดดีแก่ต้านตังหลายแด่เตอ อันว่าบุญอันใด อันว่าแห่งผู้ข้าตังหลาย อันได้กระทำบำเพ็งแล้ว อันว่าอันได้หื้อตานก็ดี ด้วยอันได้ฮักษาศีลก็ดี ด้วยอันได้จ๋ำเริญภาวนาก็ดี จุ่งหื้อเป๋นปัจจัยค้ำจู หื้อผู้ข้าตังหลาย พลันได้ไปฮอดเวียงแก้วยอดเนรปาน อันเสี้ยงไปแห่งกิเลสธรรมตังหลาย จุ่งมีแก่ผู้ข้าตังหลายเตี้ยงแต๊แด่เตอ เอาละ ต้านตังหลายสาธุชนคนดีทุกคน ได้ฟังน้ำฟังธรรมในเรื่องแห่งการสวดมนต์ เป๋นตี้เสร็จสับเรียบร้อย ก็มอบเป๋นปฏิพรกับทุกท่านทุกคนตี้ตั้งใจ๋อยู่ท่าดาฟังกันเป็นประจำทุกเมื่อค่ำยามแลงของแต่ละวัน ภาคค่ำยามแลงของวันนี้ก็เป็นเมื่อค่ำยามแลงของวันอังคารที่ 2 เดือนสิงหาคมเนาะ เดือนกรกฎาก็หมดไปแล้ว เฮาต้านตังหลายญาติโยมทุกคน ความเป๋นอยู่ของมวลมนุษย์เฮา รวมกั๋นอยู่เป๋นหมวดเป๋นหมู่เป๋นคณะ โดยฐานะเป๋นป้อเป๋นแม่ก็ดี เป๋นลูกเป๋นหลาน เป๋นเต้าก็ดี เป๋นสามีภรรยา เป๋นญาติเป๋นมิตรก็ดี เป๋นศิษย์เป๋นอาจ๋ารย์ ก็ดี ซึ่งธรรมดานิยมหื้อเป๋นไปเพื่อหื้อเป๋นก๋านเกื้อกูลอนุเคราะห์ หื้อเปิ้งอาศัยซึ่งกั๋นและกั๋น หื้อมีความสุข มีความจ๋ำเริญต๋ามฐานะตี้เกี่ยวพันเกี่ยวข้องเถิงกั๋น ข้อนี้หาเป๋นสิ่งตี้แน่นอนเสมอไปไม่ เพราะเต้าตี้เกยได้ ปรากฏมานั้น ป้อแม่กับบุตรธิดา ละทิ้งกั๋นไปเสียก็มี ญาติปี้น้องกลับเป๋นศัตรูล้างผลาญกั๋นเองก็มี มิตรแก้วสหายคำแตกแยกสามัคคี มีวิวาทบาดหมางห่างจากกั๋นก็มี ข้อนี้เป๋นไป ต๋ามจิตสันดานของคนบางคน แต่ก็เป๋นแนวตางหื้อหันได้ว่าเต้าตี้ธรรมดาหื้อได้มานั้น ยังบ่ปอตี้จะอำนวยอวยสุข ความเจริญหื้อแก่กั๋นและกั๋นทั่วเถิงและเสมอไปต๋ามตี้ต้องก๋าน เพราะฉะนั้น จึงจ๋ำเป๋นต้องอาศัยคุณธรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุน หื้อมีไมตรีจิตอารีอารอบ เคารพนับถืออนุเคราะห์กั๋นไปต๋ามสมควร แก่ภูมิฐานะของบุคคล นั้นๆ เป๋นไปเพื่อความปรองดอง บ่ทะเลาะวิวาทกั๋น เป๋นไปเพื่อความรักใคร่ สนิทสนมกลมเกลียวน้ำนึ่งใจเดียวกั๋น บ่ทะเลาะวิวาท เป๋นไปเพื่อความสามัคคะสามัคคีกั๋น คุณธรรมข้อนี้จื้อว่าเมตตาธรรมหรือไม ตรีจิต เจตนาตี้สนิทสนมด้วยความรักใคร่ เหมือนป้อแม่ฮักษาบุตรธิดา ซึ่งจื้อว่าเมตตาธรรม เมตตาธรรมนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยก๋านคำนึงนึกเถิงโดยแยบคายละเอียด อุบายตี้ชอบโดยนึกเถิง ตั๋วเองก่อนว่า โดยปกติของสัตว์บุคคล เฮาเบื้องต้นก็กึ๊ดหันแก่ตั๋วเป๋นตี้ตั้ง มีความหวังบำรุงเฉพาะตั๋วเก่า มีความปอใจ๋อยากได้อยากมีความสุขก๋ายสบายใจ๋สบายจิต เกลียดชังซึ่งความตุ๊กข์ ความตุ๊กข์โต้ษ ความเดือดร้อนเป๋นเบื้องหน้า ซึ่งเถิงคนอื่นสัตว์อื่นก็มีความปรารถนา ความสุขก๋ายสุขใจ๋ เกลียดความตุ๊กข์เหมือนกั๋น เมื่อความจริงมีอยู่อย่างนี้ บ่ควรตี้จะไปฝืนความฮู้สึกของตั๋วเอง โดยมีความจงใจ๋ เบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่น หื้อเป๋นไปได้รับความตุ๊กข์ยากลำบากใจ๋ หากเฮาประสบตนอย่างนั้น ก็เป๋นก๋านปลูกความบ่ปอใจ๋ไว้ หว่านพืชคือความเบียดเบียนไว้ ก่อกรรมกระตำเวรภัย ข้าศึกศัตรูไว้ เมื่อหว่านพืชแล้วจะต้องได้รับผลเหมือนกับจุดไฟเผาตั๋วเก่า คือทำหื้อคนอื่นจงเกลียด จงชัง คอยปองร้ายหมายขวัญด้วยอุบายต่างๆ หาความสุขบ่ได้ ก๋านขาดเมตตาจิตต่อกั๋น เป๋นเหตุหื้อต่างฝ่ายต่างก็ประพฤติ เหี้ยมโหด โหดร้ายต่อกั๋น ประทุษร้ายซึ่งกั๋นและกั๋น คนตี้มีก๋ำลังวังชามาก ก็จะข่มเหงระเนงร้าย รังแกผู้ตี้ก๋ำลังน้อย ในหมู่ใดคณะใดบ่มีเมตตาธรรมต่อกั๋นแล้ว หมู่นั้นคณะนั้น ย่อมเสื่อมจากความสุข หากขยายขอบเขตกว้างออกไป เถิงเมืองและประเทศทั่วโลก ความเสื่อมความหายนะอย่างใหญ่หลวง ก็จะมีมาเถิง ลองพิจารณาในวงแคบๆ คือเพียงป้อแม่ บ่มีความฮักใคร่เมตตาสงสาร บ่เลี้ยงดูเอาใจ๋ใส่บุตรธิดา ปล่อยปละเลยบ่สนใจ๋ดูแล อะหยังมันจะเกิดแก่ครอบครัวนั้น เพียงเท่านี้ก็เป็นแนวตาง หื้อหันความพินาศมากโขอยู่แล้ว ความเป็นอยู่บ่มีเมตตาจิตต่อกัน นี้เป็นเหตุให้คนเฮา ต้องประสบความทุกข์ ความเสื่อมโดยนัยยะนี้ เมื่อเฮามาเล็งหันความปรารถนาของสรรพสัตว์และมนุษย์เป็นอย่างเดียวกัน ฮักสุขเกลียดทุกข์ดังนี้แล้ว ควรมีเมตตาจิตต่อกัน เมื่อเฮาได้รับความสุขหรือมีความสุขมากเพียงใด ควรมีแก่ใจเผื่อแผ่หื้อสัตว์อื่น บุคคลอื่น มีความสุข หื้อได้รับความสุขมากเพียงนั้น อู้ถึงลักษณะของความเมตตา มีอยู่สองลักษณะ ก็คือ โอทิสสะภารณา แผ่เมตตาโดยการเจาะจงอย่างหนึ่ง อโนทิสสะภารณา แผ่เมตตาโดยอาการที่บ่ได้เจาะจงอย่างหนึ่ง ตอนแรกๆ เฮาควรฝึกหัดแผ่โดยอาการเจาะจงก่อน ซึ่งโดยมากนิยมเฉพาะคนที่ฮู้จัก หรือแผ่เฉพาะพวกเฉพาะหมู่ของตัวเก่า ความจริงบุคคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่อง เถิงกั๋นโดยตางใดตางนึ่งนั้นนับว่าสำคัญ ยิ่งใกล้ชิดสนิทสนมกั๋นนัก ก็ยิ่งมีความกระทบกระเทือนมาก เพราะก๋านงานมักมีก๋านติดต่อเนื่องเถิงกั๋นอยู่เสมอ ควรมีปัญญาเลือกสรรหาความดีของเขาตี้ปรากฏขึ้นมานึก มารำพึง มานึกมารำพึง แม้เขาคนนั้นจะมีความผิดพลาดอยู่พ่อง ก็พออนุโลมปฏิโลม กลบเกลื่อนเลือนหายไปได้ เมื่อคนใกล้ชิดติดต่อกั๋นมีเมตตาแผ่ เมตตาไปได้ดีแล้ว ต่อจากนั้นก็เป็นเหตุหื้อแผ่ขยาย แผ่กว้างออกไป เมื่ออโนทิสสผรณา แผ่ไปโดยบ่มีขอบเขต ก็จะทำใจ๋หลุดป๊นจากสิ่งกีดกั๋น คือความคับแค้นต่าง ๆ แต่ข้อนั้นก็เป็นเหตุจักปาบุคคลหื้อเข้าไปไว้ ไปตั้งไว้ซึ่งวัตถุตี้จะก่อเกิดความสุข และอุบายตี้จะเกิดความสุขโดยอาศัยวัตถุนั้นๆ ต๋ามอัธยาศัย อันเป๋นไปในตางก๋าย ตางวาจ๋า และตางใจ๋ อันประกอบด้วยเมตตาธรรม กล่าวคือ เข้าไปตั้งก๋ายประกอบด้วยเมตตาในเปื้อนมนุษย์ และสรรพสัตว์ตังหลาย สอง เข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตาในเปื้อนมนุษย์ และสัตว์ทั้งต่อหน้า และลับหลัง แนะนำพร่ำสอน ตักเตือนด้วยวาจ๋าตี้ไพเราะและเหมาะ ความมีเมตตาเป๋นบรรทัดฐาน สาม เข้าไปตั้งมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาในเปื้อนมนุษย์ และสัตว์ทั้งต่อหน้า และลับหลัง คือกึ๊ดแต่สิ่งตี้เป๋นประโยชน์โสตถิผลแก่มวลมนุษย์ และสัตว์ตังหลายทั้งปวง เรื่องของความเมตตา พระพุทธเจ้ามีพุทธพจน์กล่าวไว้บทหนึ่งว่า โลโกปัตถัมภิกา เมตตา เมตตาเป๋นเครื่องค้ำจุนโลก โลกของเฮานี้ หากต่างฝ่ายต่างมีความเมตตาต่อกั๋น หรือมีเมตตาธรรมกั๋นทุกคนทุกแห่งทุกหนในโลกนี้ ทั้งโลกจะมีแต่ความสุข ความเจริญอย่างแน่นอน แต่เฉพาะคนขาดเมตตาเท่านั้น จึงทำหื้อโลกนี้มีแต่ความว้าวุ่น มีแต่ความระส่ำระสาย วุ่นวายไปทั่ว แต่ก็ยังดีอยู่สำหรับประเทศไทย และชนชาวไทย ก็ยังปอมีเมตตาธรรมต่อกั๋นอยู่บ่น้อย บางคนก็มีเมตตาธรรมสูง บางคนก็มีน้อย สุดแต่ใผจะมีเหตุและผล ตั้งตนอยู่ในคุณธรรม โอกาสนี้จึงต้องขอ ขยายใจ๋ความของคำว่า เมตตาธรรมหื้อเข้าใจ๋ ในเบื้องต้นคือก๋านเข้าไปตั้งก๋ายประกอบด้วยเมตตา ก็ได้แก่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กั๋นและกั๋นตางก๋าย ขวนขวายจ้วยเหลือ เอาธุระในกิจก๋านตี้บ่เหลือบ่ากว่าแฮง ในกิจก๋านนั้นๆ สำเร็จไปตามความประสงค์ของเฮา ของเขา การทำแบบนี้บางทีก็อาจเป็นการจ้วยบรรเทาทุกข์ หรือเป็นการจ้วยชีวิตก็ได้ เช่น หันคนป่วยเป็นไข้หนัก มีคนพยาบาลรักษา เฮาก็จ้วยหื้อยา หื้อน้ำ ป้อนข้าวด้วยความเมตตา หรือหาหมอมารักษาหื้อ เมื่อเกิดภัยขึ้นในบ้านของคนอื่น ไฟไหม้พ่อง น้ำท่วมพ่อง ก็ไปจ้วยกันดับ ไปจ้วยกันขนข้าวขนของหื้อผู้ประสบภัยได้พ้นจากอันตราย ก็เป็นความปลอดภัย หรืออาจจะจ้วยสงเคราะห์ อนุเคราะห์เท่าที่จะทำได้ อย่างน้อยที่สุด เมื่อทราบข่าวว่าเพื่อนบ้านบ่ค่อยสบาย เป็นโควิด เฮาก็เซาะหั้นเซาะนี่ไปหื้อ ข้าวสารอาหารแห้ง เอาไปเฉพาะตัว อู้จ๋ากันบ่ได้ เจรจากันบ่ได้ ท้วงถามกันบ่ได้ ก็เอาไปแขวนไว้หน้าบ้านเนาะ หรือส่งปัจจัยลาภไปจ้วยเปิ้น เท่าที่จะจ้วยได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง เข้าไปตั้งก๋าย เพราะเฮาเดินไป เฮาเดินไปหาเขาเหล่านั้น จึงจะเป็นการจ้วยในด้านกายกรรม ทางกาย เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นสัจธรรมที่นำไปคิดไปพิจารณา เกิดประโยชน์โสตถิผลกับตั๋วกับตนเฮาท่านทั้งหลาย อันนี้ก็เช่นเดียวกัน การดำเนินชีวิตของเฮาท่านทั้งหลาย นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเฮาท่านทั้งหลายเป็นลำดับ ฉะนั้นเมื่อเฮาท่านทั้งหลายเข้าใจในสิ่งเหล่านี้แล้ว ก็สามารถฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคไปด้วยประการละทั้งปวง ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลาย เฮาสามารถอาจจะทำได้หลายๆ อย่างที่หันว่าเมื่อทำไปแล้วทำหื้อเกิดประโยชน์โสตถิผลเป็นมงคลกับตั๋วกับตนไปลำดับไป ประการต่อมา การเข้าไปตั้งวจีกรรมที่ประกอบด้วยเมตตา ได้แก่ช่วยเหลือตักเตือนพร่ำสอนพร่ำกล่าว เปิ้นว่าบ่ดีเน้อ ไปออกไปหั้นไปนี่ จะไปหั้นไปนี่มันเป็นปัญหา เฮาก็บ่ไป เฮาก็หลีก เฮาก็หลบ เฮาก็เลี่ยงนะ เว้นจากการบ่ว่ากล่าวตักเตือน เว้นจากการบ่ส่อเสียด บ่พูดปด บ่พูดส่อเสียด บ่ถาก บ่ถาง บ่นินทาว่าฮ้าย เพ้อเจ้อ บ่ซ้ำ บ่จ่ม บ่แซ่ม บ่เอากำเหนือไปใส่กำใต้ ประการที่สาม เข้าไปตั้งมโนกรรม ประกอบด้วยเมตตา เพื่อบ่หื้อมีเวรมีภัยต่อกัน บ่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน หวังหาความสุขความเจริญต่อกัน แม้เฮาจะบ่ได้ขวนขวายในกิจธุระด้วยกายวาจา แต่มีน้ำใจเป็นสุข หื้อเป็นสุข หวังหื้อเป็นประโยชน์แก่ตนเองบุคคลอื่น ก็จัดเป็นมโนกรรมที่ประกอบด้วยเมตตาเหมือนกัน อาการที่ แสดงออกมาหื้อปรากฏนอกนั้น ย่อมเป็นที่ถูกอารมณ์ ถูกจิต ถูกใจของคนอื่น เพราะคนเฮาจะทำจะอู้ จะเป็นไปในทางดีหรือชั่วนั้น ก็เพราะว่าจิต ลำพังแต่รูปกายเหมือนกับรูปหุ่น จิตใจเหมือนครึ่งซีก อาการของกายวาจาเป็นอย่างใด ก็ส่ออาการของจิตเป็นอย่างนั้น และเมื่อผู้อื่นได้รับไมตรีจิตจากเฮาแล้ว ผู้อื่นเขาก็คงมีไมตรีจิตต่อเฮา ดังคำนิยามกล่าวไว้ว่า มิตรจิต มิตรใจ เมตตาท่าน ท่านเมตตาเรา เรารักเขา เขาก็รักเรา การมีความเมตตาต่อคนอื่น เหมือนการสร้างบ้านหื้อกับตั๋วเก่า หื้อผู้อื่นเท่าไร ชื่อว่าให้เราเท่านั้น เป็นต้น อันเนี้ย ญาติโยมท่านสาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการเสียงธรรมก่อนหลับตา ก็เป็นธรรมบรรณาการ เป็นอาหารใจกับทุกท่านทุกคนที่ฟังอยู่ทางบ้าน เมื่อเข้าใจในหลักธรรมคำสอนส่วนนี้แล้ว ก็นำไปเป็นกำลังใจ เพื่อจะเดินทางชีวิต ฟันฝ่าอุปสรรคขวากหนามที่เฮาจะเดินไป จนกว่าจะถึงตั้งใจ หื้อสู่สภาวะแห่งความเป็นผู้เข้าใจในสิ่งต่างๆ ที่เฮาได้ดำเนินชีวิตมา หากว่าเฮาท่านทั้งหลายบ่เข้าใจในหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าหรือบัณฑิตนักปราชญ์ท่านผู้รู้กล่าวไว้ ก็ถือว่า เฮาเสียประโยชน์ เสียชาติเกิดที่เฮามาอยู่ใกล้ของดีมีค่า แต่เฮาบ่ได้สนใจ บ่ได้ใส่ใจ เพื่อให้เกิดประโยชน์เป็นมงคลกับตั๋วกับตน เฮาก็ใส่ใจในอุดมการณ์ สิทธิการที่พึงจะทำให้เกิดเป็นประโยชน์โสตถิผล เป็นปัญญา คุ้มครองตนให้ปราศจากสิ่งบ่ดีบ่งาม ด้วยประการะทั้งปวง ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน ท่านผู้ฟังทุกท่าน ธรรมะอันเป็นสัจธรรมคำสอนอาตมาภาพ น้อมนำเอามาอู้เอิ้นเจริญปอน เป็นธรรมะประคับประคองญาติโยมสาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มีพุทธดำรัส หรือมีพุทธวจนะกล่าวเอาไว้ ให้เฮาท่านทั้งหลายนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต บางทีบางครั้งนี่เฮาบ่มีความอดทนนี่จะต่อสู้ปัญหาอุปสรรคขวากหนาม ในการที่จะเข้าสู่ช่วงแห่ง การต่อสู้ ต่อสู้ให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์อันใดอันหนึ่ง จะดีจะฮ้ายก็อยู่ที่เฮาตั้งใจที่จะต่อสู้ เปิ้นบอกว่า มีเม็ดทรายนับบ่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับบ่ถ้วนในคุณค่า เม็ดทรายแกร่งก็เพราะผ่านกาลเวลา คนจะกล้าก็เพราะผ่าน ความอดทน คำกลอนบทนี้ได้ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดโดยเฉพาะเป็นการกระตุ้นเตือนใจในการฟันฝ่าอุปสรรค ความเป็นพ่อบ้านย่อมเจออุปสรรค ความเป็นแม่บ้านย่อมเจออุปสรรค ความเป็นพ่อหลวงบ้าน ท่านกำนัน ตุ๊หลวง เจ้าคณะ ผู้นำทุกชุมชนองค์กร ย่อมเจออุปสรรคทั้งนั้น สำหรับการดำเนินชีวิตและการทำงาน โดยอาศัยความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวอดทน การที่คนบางคนมีความปรารถนาอย่างเลื่อนลอย เลื่อนลอยคอยแต่ว่า โชควาสนา หรือราชรถมาเกยนั้น เป็นความคิดที่ออกจากหัวเก่าเกินไป หาคิดไม่ว่ามือของตนเท่านั้นที่จะสร้างทุกอย่างให้เกิดขึ้นมา เฮาจะต้องนำตนไปสู่โชคลาภนั้นด้วยตนเอง และหื้อได้มาซึ่งสิ่งปรารถนา ความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวเป็นพลังอย่างหนึ่ง ที่จะผลักดันมนุษย์ก้าวไปตางหน้าอย่างมั่นคง ทุกคนหื้อการยอมรับนับถือในบุคคลผู้มีความมั่นคงเด็ดเดี่ยว เพราะมีความมั่นใจว่าเมื่อเฮากระทำงานใดกะ งานใดงานนั้นต้องสำเร็จ แม้จะต้องข้ามน้ำข้ามห้วยข้ามเหว ข้ามภูเขาเหล่ากา ขุนเขาทะเลทราย อันแห้งผาก ก็ถึงจุดหมายปลายตางได้ โดยบ่ฮู้จักคำว่าพ่ายแพ้ ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ความสำเร็จทั้งหลาย บ่ใจ้อยู่ที่ภาวะการอันเหมาะสม บ่ใจ้อยู่ที่การฉวยโอกาสอิทธิพล หรือสิ่งภายนอกทั้งหลาย หากแต่อยู่ในภายในกายของเฮา ตั้งใจแน่วแน่ต่อจุดมุ่งหมายปลายตาง ที่เฮาจะเดินไปถึงจุดประสงค์ที่เฮาวาดเฮาหวังไว้ อย่างที่เปิ้นบอกว่า ลุกขึ้นแต่เช้า ก้าวไปข้างหน้า ทำงานแข่งกับเวลา พัฒนาตนตั๋วไปตามลำดับ ชีวิตคือการต่อสู้ น้ำเต้าหู้คือยากำลัง หากชีวิตยังบ่เสี้ยง ถ้าเย็นนี้มีโอวัลติน หรือน้ำเก๊กฮวย ก็ดีเหมือนกันทั้งนั้น เมื่อชีวิตผิดหวังอย่านั่งท้อ จุ่งคิดต่อสู้เถิดจะเกิดผล ผิดเป็นครูรู้แก้หื้อแก่ตน เกิดเป็นคนควรต่อสู้จึงอยู่ดี อันเนี้ยญาติโยมท่านสาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย น้ำธรรมคำสอนจากรายการเสียงธรรมก่อนหลับตา ก็เป็นส่วนหนึ่งนำมาอู้เอิ้นเจริญปอน บรรดาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านกันทุกคนทุกท่าน น้ำธรรมคำสอนส่วนนี้มอบเป็นปฏิภรณ์กับทุกท่าน ตี้อยู่ในสังคมแห่งการอยู่ร่วม ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกันกึ๊ด ช่วยกันกระท ำ ช่วยกันบำเพ็ญหื้อเป๋นไป ตามจังหวะโอกาสและเวลา ในการตี้จะเดินทางชีวิต โดยใจ๊สัจธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เป๋นปฏิภรณ์กับทุกคนทุกท่าน เป๋นลำดับมา ท่านผู้รู้บัณฑิตชน ท่านกล่าวเอาไว้ ในการตี้จะเดินทางชีวิต หื้อถึงจุดประสงค์และเป้าหมาย ดังตี้วาดตี้หวังเอาไว้ บ่มีสิ่งใดตี้จะได้มาโดยง่าย บ่มีสิ่งใดตี้บ่เจออุปสรรคขวากหนาม ปลูกข้าวในนา นาก็มีหญ้า เยียะสวนบ่าลำไย ลำไย ก็เป๋นหิ่ง ก็มีอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เฮาจ๋ำเป๋นตี้จะต้องฟันฝ่าอุปสรรค หื้อถึงจุดประสงค์ตี้เฮาวาดเฮาหวังเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป๋นสิ่งตี้จ๋ำเป๋นจะต้องรู้เต้าเอาไว้กั๋น รู้ตันเอาไว้แก้ เมื่อเฮาบ่รู้เต้าบ่กั๋น รู้ตันบ่แก้ เฮาจะเกิดปัญหา เมื่อเกิดปัญหา เฮาก็บ่สามารถตี้จะแก้ได้ ฉะนั้นเมื่อเป๋นเช่นนี้แล้ว เฮาจะต้องดำเนินชีวิตโดยมีหลักธรรม เป๋นหลักยึดหลักประพฤติ ในการเดินทางชีวิตของเฮาต้านตังหลายเป๋นลำดับ เปิ้นบอกว่า คนแก่เฒ่า ต้องเข้าใจ๋ในชีวิต เพราะเวลาเหลือน้อยนิด อย่าคิดฝัน จุ่งเลิกละตัณหาสารพัน เติมความดีตี้คงมั่น บ่หวั่นใจ๋ อย่าลุ่มหลงมัวเมาเร่งเร้ารุก จักมีตุ๊กข์ต๋ามมาเข้าอาศัย ต้องดิ้นรนค้นหา มาเร็วไว สนองใจ๋สู่ตี้มืดบ่จืดจ๋าง ควรมองหาตี้ใดไปตังหน้า ความชราแก่แล้วโศกโรคขัดขวาง 31 ภูมิ คือหนตาง อยู่ระหว่างตางไปหื้อระวัง ไปนรกตกอเว จีเพราะโทสะ ไปเปะปะเป๋นเปรตเขตสิ้นหวัง เพราะโลภะตัณหาพาติดตัง อย่าพลาดพลั้งเกิดเป๋นสัตว์หลงพัดมา เป๋นมนุษย์สุดยอดตลอดชาติ ต้ององอาจรักษาศีลสิกขา มีบุญมา มีบุญมาก อยากเป๋นเช่นเทวดา ขึ้นพรหมมารออยู่ผู้ได้ฌาน ตี้ปลอดภัยไก๋ภพสยบชาติ ต้องฉลาดปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ชำระจิตใจ๋ผ่องใสจนได้ฌาน มีพระนิพพานรออยู่ คู่ควรทำ อันนี้ญาติโยมท่านสาธุชน ท่านผู้ฟังตังหลาย หาตั๋วเองหื้อปะ คบตั๋วเองหื้อได้ ใจ๊ตั๋วเองหื้อคุ้ม คุมตั๋วเองหื้ออยู่ ฮู้ตั๋วเองหื้อจริง เพชรดีหื้อดูตี้เหลี่ยม ผ้าดีหื้อดูตี้ลาย ดอกไม้หลายสี ดอกไม้ดีหื้อดูตี้สี คนดีหื้อดูตี้ก๋านกระทำ มนุษย์เฮาบ่ได้เกิดมาเพื่อหาความหมายของชีวิต แต่เฮาเกิดมาเพื่อใจ๊ชีวิตหื้อมีความหมาย ท่านสาธุชน ท่านผู้ฟังตังหลาย นำไปปรับใจ๊ในก๋านดำเนินชีวิตของเฮาต้านตังหลาย หื้อเป๋นสัจธรรมความจริง ทุกสิ่งบ่ยาก ถ้ามีความตั้งใจ๋ ละชั่ว ทำดี ทำจิตใจ๋หื้อใสผ่องแผ้ว หนตางนั้นบ่ไก๋เกินไปตี้เฮาจะเดินไป เพราะฉะนั้นค่ำคืนของวันนี้ รายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋า อาตมาภาพพระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท น้อมนำเอาอรรถธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเป๋นปฏิภรณ์ อู้เอิ้นเจริญพร ติติงหื้อต้านตังหลาย นำไปปรับใจ๊ ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนา กับครอบครัวคุณโยมกรรณิกา คุณโยมสาลิกา คุณโยมโอภาส พิญโญ ร่วมเป๋นเจ้าภาพชุดหลอดไฟฟ้า ชุดโซลาร์เซลล์ จ๋ำนวน 7 ชุด ได้แล้ว ยังเหลือแถม 6 ชุด ต้องก๋านจ๋ำนวน 14 ชุด มีเจ้าภาพแล้ว ท่านพระมหารัศมี อาภากะโล ฮับเป๋นเจ้าภาพหื้อ 7 ชุด คุณโยมกรรณิกา คุณโยมสาลิกา คุณโยมโอภาส พิญโญ เมืองเจียงใหม่ ร่วมเป๋นเจ้าภาพชุดหลอดไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ ชุดละ 1,350 บาท 1,350 บาท จะได้เป็นการลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้า เดือนหนึ่งก็ 3,100 ถึง 3,500 ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเริ่มติดในหลังวันที่ 12 วันแม่ไปแล้ว เพื่อเป็นการปิดไฟฟ้าประจำ เปิดไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ ญาติโยมมีโอกาสก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้เนอะ โซลาร์เซลล์ และวันที่ 20 สิงหาที่จะถึงนี้ เชิญร่วมทำบุญกิจกรรมธรรมสัญจร หรือรถด่วนขบวนพิเศษ ซึ่งจะมาจอดที่ขวงพญามังราย ข้างหอคำพญามังราย อาคารสุเทพสุพรหมคุรุปชฌาย์ คลื่น 96 ของเฮา ค่ำคืนของวันที่ 20 สิงหาเนอะ มีโอกาสก็ร่วมด้วยช่วยกันเนอะ แล้วก็วันที่ 21 22 23 ตุลา เชิญร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสถานี จะครบ 1 ปี อาตมาภาพก็ตั้งเจตนาไว้ว่า ก็จะถวายปีละ 10,000 เนาะ วันที่ 23 ตุลา เริ่มต้น 3,000 บาท ให้ญาติโยม ร่วมกันเนาะ วันที่ 23 ตุลา ก็จะมานั่งนัก จะมาสวดโยโกฮ้อง เจ๊า กลางวัน แล้วก็แลง ที่หอคำพญามังราย เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 เมื่อแลงเนาะ 20 เมื่อแลง สวดโยโกฮ้องนี่ 20 21 22 23 ก็ กินข้าวตอนเรียบร้อยแล้วก็ถวายผ้าป่า ก็เป็นการจบพิธีการ อาจจะมาสวดโยโกฮ้องที่หอคำพญามังราย อาคารสุเทพสุพรหมคุรุปชฌาย์ ญาติโยมก็ร่วมบุญร่วมกุศลได้เนอะ แล้วก็การเทศน์ภาคพรรษาคลื่น 96 อาตมาภาพก็จะร่วมเป็นเจ้าภาพโดย 13 วันพระ ก็ 13 ร้อยเนาะ 13 ร้อยก็ 1,300 บาท อันนี้ก็น้อมเอิ้นเจริญปอนเนอะ ของงานคลื่น 96 เฮา วันออกพรรษา 10 ตุลาพุ้นอาจจะน้อมเคนเวรถวาย ในท่านพระครูวิสิตศิลาภรณ์เป็นต้นเป็นประธาน เป็นองค์เทศน์วันนั้น ปิดรายการโดยเนาะ ปิดงบโดยเนาะ ตี้ในบ่ฮู้ว่าวันนั้นน่ะคลื่น 96 เฮาเนี่ย จะได้น้อมเคนเวรถวาย เข้ากองทุนเผยแผ่ธรรมของคณะสงฆ์ภาค 7 คลื่น 96 เฮา แล้วก็กฐินวัดจังกำเนอะ โยมนากาแฟ คณาภรณ์ ป๊อกคำ พร้อมด้วยครอบครัว เป็นเจ้าภาพกฐินกองเพชร กองทอง และก็กองเงิน จำนวน 1,000 บาทเนาะ กองเพชร 500 กองทอง 300 กองเงิน 200 รวมเป็น 1,000 บาท เริ่มต้นเนาะ เริ่มต้น กฐินสามัคคีมหาชนในทิศทั้งสี่ อันหมายมีโยมแม่ จันสุดา ขันติธารางกูล เป็นต้นเป็นประธาน ที่จะนำมาทอดกฐิน แก่พระเจ้าพระสงฆ์ที่จำพรรษาครบไตรมาสในวัดจังกำ ปีนี้วัดจังกำมีพระเจ้าพระสงฆ์ 7 รูป สามเณร 2 รูปนะ พระภิกษุ 7 รูป สามเณร 2 รูป สามารถรับกฐินได้ ทุกๆวันพระขึ้น 15 ค่ำ แรม 14 ค่ำ แรม 15 ค่ำ ก็มีการสวดปาฏิโมกข์ที่นี่เหมือนกันเนอะ ญาติโยมมีโอกาสก็โทรศัพท์ทักทายมาด้วยกันได้เนอะ 0615476539 0615476539 วันนี้มีถึงคลื่น 104 มีถึงคลื่น 96 สามารถแยกแยะฟังกันได้เนอะ ฟังกันไปเป็นเจ้าภาพกันไป ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน ร่วมเป็นเจ้าภาพไฟโซลาร์เซลล์ ก็น้อมเอิ้นเจริญปอนเนอะ เจริญปอนโยมแม่พร ยายพรปิดวิทยุเนอะ ฟังแล้วเข้าใจดีเนาะ ฟัง 104 เริ่มวันเนี่ย 96 ฟัง 96 ฟังบ่ได้กะ แต่ฟังได้ถึง 96 ถึง 104 เนาะ พร้อมๆกันเนี่ยกะ เจ้า เจ้า เป็นกำลังใจเนอะ เจ้าเจริญพร ยายพร ร้องวัวแดง แม่สมศรี หนองกอก นมัสการเจ้าค่ะท่าน แม่ยังฟังไว้เป็นกำลังใจ เจ้า โมทนาเนอะ เจ้า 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 ได้บุญได้กุศลด้วยกันเจ้า อ้าว ปันหอมปันหายสุขสบายกันเตี้ยงเต้า ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดี ฟังรายการทุกวัน จากคลื่น 96 ก็ได้ 104 ก็ได้เนอะ อาตมาภาพนี่จัดรายการทุ่ม 5 นาที ถึงสองทุ่มนี่คลื่น 104 ทุ่มซาวถึงทุ่มซาว ทุ่มซาวห้าถึงทุ่มซาวเนี่ย ถึงสองทุ่ม เป็นรายการลิงก์ คาบเกี่ยวกันไปเลยเนาะ รายการมีพร้อมๆกัน สามารถติดตามฟังได้ บางจุดฟัง 104 บ่ชัด ก็ฟัง 96 บางจุดฟัง 96 บ่ชัด ก็ฟัง 104 เนอะ เจริญพรแม่ล่า ไม่ทราบเจ้า ไม่รับฟังนะเจ้า ฟัง เจ้า ตล อดได้ เจ้า อนุโมทนาเนอะเจ้า เจ้า เจ้า เจริญพร อ้าว เอาละ โยม ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย สมสมัยได้เวลา ขอนำรายการจากท่านไปก่อน รัตนัตตยานุภาเวนะ รัตนัตตยเตจสา พุทโธบังซ้าย ธัมโม บังขวา สังโฆบังกายา อะระหังบังเกสา อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ อายุวัณโณสุขัง พลัง ขอ เจริญพร